Im Mary ebar kobatok ippān. Im kaṃṃoolol kiiō bwe ebar kiiō ko juon acting Mary, River. Kaṃṃoolol, eḷap ad jeraaṃṃan ilo rainin. Im kaṃṃoolol aolep, koṃ ar kobatok ñan jerbal eo an rainin. Kab kaṃṃoolol naan ko an Deacon Stalin. Eṃro kar jikuuḷ Roñroñ ilo jet iiō ko rej mootḷọk. Eklejia ko laḷ, jekeke laḷ. Ak rainin ej juon deacon ḷapḷap ilo eklejia kein an Jar Tribe ro. Eṃro kar kaṃṃoolol e. Ejjeḷọk tōmak ke Stalin, Deacon Stalin ear āindein bwe kōnke elōñ naan kar jikuuḷ im bar jepḷaak ñan Ibae. Eo ejjeḷā ke elōñ wāween ko kar pād ia, ḷọk im bar jet iiō ej wanlōñtak ippān iuteer im kanooj jipañ er. Im men eo ña ij kanooj kaṃṃoolol kōnke ekobatok ippān im jipañ board in an eklejia in. Ḷọk im kaṃṃoolol e. Ikar ba ke aolep raan ñan jar bwe en kab bōktok kōrā eo ippān me aorōk. Bwe en erom etan pād ijin bwe elukkuun ḷap aō aikuj kab eklejia in. Kōmeañ ḷapḷap ke. Ḷe, ḷapḷap im jepta ko. Ej kab jidik in takdik. Ak kōmeañ ej kajjioñ bwe kōmeañ en pād lōñ tata in aolep jepta. En ej pād alikkar ilo jen jabdewōt in ṃaḷo. Ej kab jidik in takdik. Ij kōṃṃan aō. Ej kōṇaan deacon ro ej kōttāik ñan ba, eba, aenōṃṃan. Eba, kōnke ikar jepta ippān board e ilo rainin. Inaaj bōk men in letok kein, āinwōt, en bōk men in ñe, basket ṇe. Eba, inaaj itok ñan operation ko an eklejia in, bwe kōnke ikar pād ippān jepta eo an. Eo ej jidik in takdik in ilo ad naaj kōṃṃan bwe jerbal in ad ilo eklejia in ren indetok im kajoor im wōnṃaanḷọk. Bwe kōnke ej kōṇaan eo in bwe en aolepān ren eṃṃan ilo eklejia in im ren kajoor. Meñe juon eklejia jidikdik ak, im bwijin wōt bwijin ej im jej jutak ḷọk ak ij kajjioñ bwe en bar compete ippān eklejia ko me relukkuun kajoor ilo mainland in. Kōttōpar eo. Ak bar juon alen, eḷap aō kaṃṃoolol Irooj e. Deacon Airab kōnke emaroñ in rūtto ñan kōj kab jet iaan deacon ro rej pād ippād. Kab Germany kōn jerbal kein reṃṃan im rej kōṃṃani ñan eklejia in. Im kab koṃṃool. Ak bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool, aolep ro raar kobatok, kanooj in ro reṃṃan ko. Im kab men in letok kein reḷap im raorōk ñan jerbal in an ilo eklejia in. Koṃ kanooj in eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Ak ke, emaroñ jabdewōt, jej wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃan.